Goahcat ja čierastit sabehiiguin. Ovdalis áigge ráhkadedje olbmot ieža sabehiid ja daid gohčodit beasttasabehin. Sabehiidda ráhkadit náhkis beasttaha maid giddejit gasku sabeha. Ovdal go čuoigala, de čugge gámanjuni beasttahii. Go ceakko luohkás bisseha leavttu, de lei vuohki soappi dahje soppiid bidjat háhccegaskii ja čohkkedit ala vai goahcá. Jos áigu čierastit ja skirvehallat, de bidjá soappi dahje soppiid ja deattu dan beallái gosa áigu skirvehit. Beasttasabehiid lea váddát geavahit otná sabehiid ektui.